Ladakh Through Ages ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་རིང་ཡང་སེམས་གཏིང་གི་ཁུར་རེ་ཉེ་ཞ་ར་སྐུ་ནུ་ལ་མཇལ་ཆ་སི་སྐབས་ཐོབ། དེ་རིང་ཅིག་ང་ཏང་མ་ན་ཞག་དང་ནམ་ས་ནང་དྲ་རྒྱ་ནང་དེ་ཚང་མའི་ནང་ཁེ་ན་ང་ཏང་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་དེ་ན་དམིགས་བསལ་ལས་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་སི་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ཁེ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་འགྲུལ་འདུག། སྤྱི་ཚོགས་པོ་མི་ངུ་ལྟ་བ་ཅི་འདུག། སྤྱོད་པ་ཅི་འདུག། ཡ་ཁེ་ན་སྣ་ཚུལ་ཅི་འདུག་དང་དེ་ནི་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ང་ཏང་ནན་ཏན་ཅོས་སེ་ལྟ་ན་ཉན་ན། དེ་ནས་ཡང་མ་སྤེ་ར་མ་རྒྱལ་ལ་རྒྱལ་ལ་ཡིད་ཚིམ་པོ། དེ་ནས་མ་དགའ་བ་འཕེལ་ཆ་ནང་སྤོབས་པ་སྐྱེ་ཆ་ནང་དཔལ་སྐྱེ་ཆ་ནང་དེ་ཟུག་ཨང་མ་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ང་ཏང་ཕྱག་ལས་མ་གང་ཤན་མཛད་མཁན་ནི་མི་མང་པོའི་སྐོར་ལ་ང་ཏང་དང་དེ་ནས་ཁྱོག་ཐོང་ན་ཆུང་ངུ་ནི་སྐོར་ལ་གང་ནི་ཁེ་ནང་མ་ཕྱག་ལས་གང་ཤན་མཛད་དེ་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ཁེ་ནང་ལ་དྭགས་མེན་ང་ཏང་རྒྱ་གར་ཨ་མེ་ཕི་ཡང་ མཚན་བཟང་པོ་ཁྱོང་ནམ་སེ་སྐྱོད་མཁན་ང་ཏང་དཔལ་སྐྱེ་ཆ་སི་ཕྱག་ལས་མཛད་མཁན་ནི་ད་སུ་ནང་མ་མང་པོའི་ཆེད་དུ་ཡང་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁེ་ནང་ཡང་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་དེ་ནས་སྤྱི་ཚོགས་སི་སྤྱོད་པ་ལྟ་བ་སྤྱོད་པ་དེ་ཚང་མ་ནང་མི་མཐུན་མཁན་ནི་ཕྱག་ལས་མཛད་མཁན་དེ་ནང་ང་ཏང་ཕག་སུབ་དོན་མཁན་ རྐུན་མ་རྐུ་མཁན་རྫུན་སལ་མཁན། དེ་ནས་ང་ཏང་གཞུང་ངི་ལས་ཁུངས་ཚང་མའི་ནང་དཔོན་པོ་བཞུགས་སེ་ཡིན་འགྲོ། ཡ་ཡིན་ན་ཟུ་བ་ཕྱག་ལས་མཛད་མཁན་ཡིན་འགྲོ། སྒེར་རི་ལས་ཁུངས་ནང་པའི་ནང་ཁེ་ནང་གོ་ས་ཆེན་མོ་ཐམས་མཁན་ཡིན་འགྲོ། ཚོང་ཆེན་ཐམས་མཁན་ཡིན་འགྲོ། ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཡུལ་ལི་ད་ནི་ཀ་ཞུ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཡུལ་ཚང་མའི་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་འགན་ཁུར་ང་ཏང་མི་རེ་དམ་སེ་ཡོད་དེ་ནོ། དེ་མུན་སང་ཡང་ཁེ་ན་ང་ཏང་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ཡུལ་པ་ཚང་མའི་ཁེ་ན་རེ་བ་ཡིན་ནོ། ཁོ་ཁེ་ན་མ་མཁས་པ་ནོ། ཁོ་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ནོ། ཁོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་གོ་རི་ཅོས་སེ་ང་ཏང་ཁེ་ན་དམ་སེ་ནོ། དམ་པ་སང་ན་དེའོ་ན་ཉམ་པོ་ཕྱག་ལས་སང་མ་གང་ཤན་མ་ལ་རྒྱལ་ལ་མཛད་ཆ་སི་ཕག་སུབ་མི་འདོན་ཆ་སི་རྫུན་མི་སལ་ཆ་སི་དེ་ནས་མི་ཡ་མགོ་སྐོར་མི་སལ་ཆ་སི་དེ་ནས་མི་ཚང་མ་ཁེ་ནང་སྙོམས་སེ་ཕྱག་ལས་མཛད་ཆ་སི་ཐོབ་རི་ཐོབ་ཐང་ཁེ་ནང་མི་ཚང་མ་ལ་ ཆད་ལྷག་མེད་ད་ཚང་མ་སྙོམས་སེ་མཛད་ཆ་སི་རེ་བ་ན་ཉམ་པོ་ང་ཏང་དེ་ཚང་མ་ཚང་མའི་ཀ་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་རེ་བ་བོ་ལང་ནོ། ཞུ་པ་དེ་ན་ཁེ་ནང་དེ་ནས་ཡང་ང་ཏང་རེས་རེས་ན་ཁེ་ནང་ཡོ་འགྲིག་ག་མི་འདུག། ཨའོ་འགྲིག་ག་མི་འདུག། ཡ་ཨི་མི་ཁེ་ན་ཕག་སུབ་ཟ་རུག། ཨི་མི་ཁེ་ན་རྫུན་བཏང་འདུག། ཨི་མི་གྲབས་ལག་བཏང་འདུག། ཨི་མི་ངོ་རི་ངོམ་མདོག་ལྟ་རུག། ཨི་མི་ཕྱུགས་ཏོག་ཕྱུགས་སྡུག་འཕེལ་རུག། ཨི་མི་ཁེ་ན་ཉེ་མོ་རིང་མོ་རྩི་རུག། ཐོབ་རི་ཐོབ་ཐང་ཚང་མ་ཆ་སྙོམས་པེག། ཚང་མས་ཡིད་ཚིམ་པེག། མཛད་ལ་མི་འདུག་ཟེར་མཁན་ནི་སྐྱོན་བརྗོད་ཡང་ང་ཏང་མ་མང་པེག་ས་ལེན་འཇུག་ས་ནོ། ཡོད་པ་བོད་པའི་ཁེ་ནང་མ་ང་ཏང་ཁར་པའི་མ་བདེ་མེད་ཡོང་འདུག། གཞན་ལ་ལྟ་བའི་མིག་ཡོད་ཀྱང་། གཞན་ལ་ལྟ་བའི་མིག་ལྡན་ཡང་། རང་ལ་ལྟ་བའི་མེ་ལོང་དགོས་ཟེར། ད་ང་ཏང་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ཅིག་ཅི་ཡ། ཁོ་ན་འདི་སྐྱོན་པོ་འདུག། ཁོ་ཕག་སུབ་ཟ་རུག། ཁོ་རྫུན་བཏང་འདུག། ཁོ་རྐུན་མ་རྐུ་རུག། ཁོ་ཁེ་ན་ཨོ་རི་ཨོ་བ་བི་ལས་ཅོ་བ་མི་འདུག། སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ག་ཟུག་ལྟ་བའི་ནང་སྤྱོད་པའི་དགོས་ཟེར། དེ་ཁེ་ནང་དེ་ནང་མཐུན་ན་མི་འདུག་ཟེར་མཁན་ནི་ང་ཏང་མ་མི་མང་པོ་ཡ་སྐྱོན་བརྗོད་ས་ལེན་ཡུག་སང་། ཡིན་ནང་ང་ཏང་ཡང་གཞན་མའི་ཀ་མཛུ་གུ་བཙུགས་པ་སང་སྔན་ལ་ཁེ་ན་ང་རང་རང་ཡིན་ཁེ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག། ང་རའི་ལྟ་བ་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག། ང་རའི་སྤྱོད་པ་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག། ང་རང་ད་སྤྱི་ཚོགས་སི་ཁྲིམས་ནང་འགལ་ཆ་སི་ལས་རེ་བཅོ་བ་མི་འདུག་བ། ང་རང་ད་ཕག་སུབ་ཟ་མི་འདུག་བ། ང་རང་ད་རྐུན་མ་རྐུ་བ་མི་འདུག་བ། ང་རང་སང་རྫུན་ད་བཏང་བ་མི་འདུག་བ། འོ་དེའོ་ཁེ་ནང་གཞན་མ་ཕྱོགས་ལ་ང་ཏང་མཛུ་གུ་བཙུགས་པ་སྔན་ལ་ཙའི་ང་ཏང་སྤྱན་བཙུམས་སེ་རང་ནང་ཁུ་བ་གཟིགས་སེ་ང་རང་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་སྔན་ལ་དེའོ་གཟིགས་དགོས་ཤེས་པོ་ཁེ་ནང་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ལ་ལེ། འོ་དེ་ན་ཕི་ཡ་ཁེ་ནང་ཨི་བོད་པའི་དེ་ནས་ང་ཏང་ཁ་ལོ་ཚོར་ལོ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་དག་སེ་གཞན་ལ་ལྟ་བའི་མིག་ལྡན་ཡང་། རང་ལ་ལྟ་བའི་མེ་ལོང་། གཞན་མ་ལྟ་ཆ་སི་མིག་ང་ཏང་ཡོད་དེ། གཞན་མའི་སྐོར་ལ་ཉན་ཆ་སི་རྣམ་ཅོག་ང་ཏང་ཡོད་དང་། གཞན་མའི་སྐོར་ལ་ཟེར་ཆ་སི་ལྕེ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཡོད་དང་། ཁོ་ཏུར་ཀུན་ཡོད་དང་། དེ་བོ་ལ་ཅང་ང་ཏང་མ་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་དགོས་ཤ་སི་ཁག་ཅན་མེད་དང་། ཡིན་ནང་རང་ངི་ནང་ཁུག་ག་ལྟ་ཆ་སི་ཕི་ཡ། དེ་ནས་དེ་བོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་བསམ་ཤེས་མི་ཡིན་པ་སང་ན། འོ་ཨི་མི་ཡ་ཟེར་ར་སོང་སང་ན་ང་རང་ག་ཟུག་ཤི་ཟུག་དེ་བོ་ལྟ་དགོས་ཤ་སོ། དེ་ནས་བདེན་པའི་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ཁྱ་ར་རང་ལྟ་ཆ་ད་ཁེ་ན་མེ་ལོང་ཡོད་དེ་མེ་ནི་མེ་ལོང་བ་ལྟ་སེ་མི་ནི་ང་ཏང་རང་གོ་མཐོང་བ་མེད་ཀྱང་གཞན་མ་མཐོང་ཆ་ལྷ་མོ་ནོག་གཞན་མའི་སྐོར་ལ་ཚོར་ཆ་མ་ལྷ་མོ་ནོག་ གཞན་མའི་སྐོར་ལ་ཟེར་ཆ་མ་ལྷ་མོ་ནོག་ཡོད་པ། ཨི་ཀ་ན་ཁེ་ནང་རུང་ཞིག་གི་ཏུ་ཡོང་ཡིན་ན་ལེ། རུང་པོ་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་རུང་སང་མེད་ནོག་ད་བདེན་པའི་ཡིན་ནོག་ཡིན་ཆ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ལ་ཡོད་ཁེ་ནང་འབྱུང་མཁན་ཡིན་ནོག་དེ་ནས་ང་ཏང་སློབ་གྲྭ་ཁང་གི་དགེ་རྒན་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ན་ལེ། དེ་དགེ་རྒན་པོ་མ་ན། ནམ་ཡིན་ནང་མ་ན། ཁོས་ཕག་སུབ་ཟ་རུག་ཁོ་ཕ་ལ་ནི་མོར་ཕག་སུབ་ཟ་རུག་ལོ། ཕ་ལ་ནི་མི་ལས་ཁུངས་སི་ནང་ཁོ་ཕ་ལ་ནི་ཆེན་མོ་ནོག་ཁོ་ཕག་སུབ་ཟ་རུག་ལོ། ཨ་ལས་ཁུངས་སི་ནང་ཁོ་ཕག་སུབ་ཟ་རུག་ལོ། ཌི་སིས་ཕག་སུབ་ཟ་རུག་ལོ། ཡ་ཁེ་ནང་ཕ་ལ་ནི་ཨིན་ཇི་ནི་ཡར་ས་ཧིབ་ཕག་སུབ་ཟ་རུག་ལོ། པ་ཊ་ཝ་རིས་ཕག་སུབ་ཟ་རུག་ལོ། ཏ་སིལ་དར་ས་ཧིབ་ཕག་སུབ་ཟ་རུག་ལོ། ཡ་སྐུལ་ལ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན་ནི་ད་ང་ཏང་སློབ་སྦྱོང་ཡང་ཟེར་ཁེ་ནང་དཔོན་པོ་གུན་གཟིགས་ཐོག་ག་ཁེ་ནང་གཟིགས་སྐོར་ལ་སྐྱོད་ན་སྐུལ་གུན་ལ་ཅབ་སྐྱོད་ད་ཅིག་ཁོ་སྐུན་མ་ཕག་སུབ་ཟ་ཁན་ནི་ནོག་རྫུན་བཏང་ཁན་ནི་ནོག་ཟེར་ཁན་ནི་ཁེ་ནང་དགེ་རྒན་ཅིག་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ན་ལེ། ཡུལ་ཞིག་ཡ་ལེ། ག་ཡུལ་ལ་ཡིན་ནོག་དེ་མི་རྒྱུ་ཡ་ཟེར་ན་ཐུགས་ལ་ཕོག་ཅན་ཡོད་པ་ད་ཟེར་ཡིན་སོང་ཚང་མ་སུ་ཡིན་ནང་ཡ་ལྟོས་སང་ལྟོས་སང་ཨི་མི་ཆར་བ་ཨི་མི་ཆར་བ་དེ་མི་ཁེ་ནང་། ཁོ་པ་ཊ་ཝ་རི་ཡིན་ནོག་སྐུན་མ་ཅ་པོ་ཟོ་ཟེར་ལྟོས་ས་ཇིང་པ་ངོ་དྲང་ཐག་ཙོགས་སོང་ཟེར་དེ་མི་ནི་ཅི་བྱེད། ཕག་སུབ་ཟ་ཁན་ནི་ནོག་ཡ་ལྟོས་སང་ལྟོས་སང་འདི་པུ་ལིས་པོ་ལ་ལྟོས་སང་། སྐུན་མ་ཇིང་པ་ངོ་དྲང་ཐག་སོང་ཟེར། དྲང་ཐག་ཙོགས་སོང་ཟེར། མ་ན་པེ་ནེ་མང་པོ་ཟ་ཁན་ནི་ནོག་ཕག་སུབ་ཟ་ཁན་ནི་ནོག་ཟེར། ཚང་མ་ཁྲེལ་ཆ་ཉེ་རང་ནི་ཚང་མ་ཟུག་ཟུག་ཆ་ཁོང་ཕག་སུབ་ཟ་ཁན་ནི་ཁོང་ཕག་སུབ་ཟ་ཁན་ནི་ཁོང་ཕག་སུབ་ཟ་ཁན་ནི། ལེས་པ་ཟེག་ཏང་རྒྱ་ན་ཟེར་ནི་བཞུགས་པ་སང་ན་སྐྱོན་ག་ལེ་ནི། ཚོར་རིན་ཚོར་རིན་སོང་ཀྱག་ཉེ་རང་ནི་མི་མང་པོའི་ག་བ་ཁྱེད་རང་ནི་ཕག་སུབ་ཟ་ཁན་ནི་ནོག་ཁྱེད་རང་ནི་མ་ས་དགེ་རྒན་ནི་མ་ན་ཕག་སུབ་ཟ་ཁན་ནི་ནོག་མ་ས་ཊར་རིས་མ་ན་ ཟེར་ཁྱེད་པ་ཅིག་མ་ན་མི་མང་པོའི་ག་ཚོར་ཀྱག་ཉེ་རང་ནི་ཁོས་ཁྱེད་ན་ནི་དགེ་རྒན་པོ་ཚང་མའི་ག་ཟུག་ཙུག་ཏུག་ལོ་མ་ན་ཕག་སུབ་ཟ་ཁན་ནི་ནོག་རང་ཟེར་ནི། ཁོ་རང་སང་ཅིག་ད་ཟོས་སེ་ཡོད་འགྲོ་མ་ན། ཅིག་ན་ཅིག་ཁོ་ན་ཟོས་སེ་ཡོད་འགྲོ་པ་ཅིག་ལ་ཅི་ཟེར་ཟ། ཁོས་ཟ་རྒྱུ་ཅི་ཡོད། ཁོ་ན་ཁོ་སྐུལ་ལི་ན་ཅི་ཟོ། མ་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་གི་མང་གི་སྐུལ་ན་ཟན་ཟ་མ་ཡོད་དེ་མི་ནོག་པ་སྐུལ་ལི་ཅི་ཟོ་ཟ་ལ། ཁོ་ལྟ་ཟ་མེད་འགྲོ་ཁྱེད་ན་ཁོ་ཅི་ཟ་ཅན་ཟ་ལ་ཟེར་པ། མ་ན་ཟེར་འགྲོ་འདུག་ཞག་ཅིག་ང་དང་ཁོའི་ནང་ལྷོང་ང་ཆར་ཡ་ཟེར་པ་སང་ན། དེ་ཁ་ཅིག་ཀྲབ་ཅོས་ཟེར་ན་ངེ་ར་ལེ། མ་ཧྲར་གྱི་ནང་ང་ཁེ་ནང་ཐང་འདི་ང་ད་ཆ་པ་དང་ཟེར་ན་མི་འདུག་ཨ་ལེ། མ་ཧྲར་གྱི་ནང་ང་ཁེ་ནང་ལྷོང་ང་སོང་པ་སང་ན། མ་ཧྲར་གྱི་ནང་ན་ཁེ་ནང་དེ་སྐུལ་ལི་ཁེ་ནང་གན་ཊི་ཉེ་རང་ལེ། ཐིང་ཐིང་ཟེར་ལ་ཕྲུ་གུ་ནི་གན་ཊི་11་འདུག་ལོ་ལེ་ནང་ང་སླེབས་སེ་ལེ། ནང་ང་ཧྲོལ་བུ་ན་དང་ཁ་ནི་ནང་གང་མ་ལ་ཁེ་ནང་། སྐུལ་ལི་ཏོག་ཏོ་ཆ་མེད་ན་ང་ཏང་སྟན་པོ་ཏེའོ་ཏིང་སེ་འདུག་ལོ་ལེ། ཏེའོ་མ་ཚད་མ་ན་ཧེ་རན་ཆ་ཆ་སྤེ་ར་ཡོད་འདུག་ལོ་ལེ། ནང་ཆུང་ཅིག་ཅིག་ཅེ་ཐོག་པོ་གང་མ་ལ་ཏྲ་ལུ་ཁོ་རང་ང་ཏང་དག་སེ་སྐུལ་ལི་ན་ང་ཏང་ཅཱར་ཟེར་ནི་ང་ཏང་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ལ་ལྷབ་ཆ་སི་ རྩིག་པའི་ཀ་ཤར་ཆ་སི་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ཅཱར་ཡོད་དེ་ནོག་པ་ལེ། ཏེ་ཅཱར་རི་མཇུག་པོ་ལ་ཅཱར་པོ་རྡེ་མོ་འདུག་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཏྲ་ལུ་ཆུང་ཅིག་ནག་པོ་སྐུལ་སེ་བཏང་སེ་བ་ནོག་པ། འོ་ཏེ་ཅཱར་རི་ཏེ་ཏྲ་ལུ་ཁོ་རང་པོ་རྐྱང་བཏང་སེ་འདུག་ལོ། ནང་ནང་ཆུང་ཅིག་ཅིག་ཐོག་པོ་པད་ཁེབས་སེ་མ་ན། སྐྱོད་པ་ཚང་མ་མ་ཧྲར་རིས་ཁེ་ནང་ག་རུ་ས་ཟུག་ཟུག་བ་ཟ་ཆ་དུ་ཨར་སྐུན་མ་ནོག་ཨར་སྐུན་མ་ནོག་ཨ་ཕག་སུབ་ཟ་ཁན་ནི་ནོག་དོ་ཕག་སུབ་ཟ་ཁན་ནི་ནོག་མོལ་ཆ་མེ་ནི། ཁོ་རང་ཁེ་ནང་ཁོང་གཞན་ལ་ལྟ་བའི་མིག་ཁོང་ལ་ལྡན་ཡོད་ཀྱག་རང་ལ་ལྟ་བའི་ཁེ་ནང་མེ་ལོང་པོ་ཁེ་ནང་ཁོང་མ་ན་བོ་ར་ཟ་དེ་མེད་ཀྱག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ ཁོང་ང་ཁེ་ནང་དེ་ན་སྐུལ་ལི་གན་ཊི་ནང་ཏྲར་ཅིག་ཁ་ཅིག་ནང་ཏེ་ཅཱར་རི་ཏེ་མཇུག་པོ་ལ་ཡོད་ཁན་ནི་ཤིང་པོ་ཏེ་ཚང་ཀ་མེ་ནི་ཡང་ཅང་ཁོང་ང་ཐབས་ཡོད་མེད་ཀྱག་པ་མ་མང་པོའི་ཁེ་ནང་ཁོང་ང་ཕག་སུབ་ཟ་ཅན་ནང་རྐུ་ཅན་ནང་ཏེ་ཟུག་ཡིན། ཏེ་ཡང་ཉན་ཁན་པོ་ཁོང་ང་ཚང་ཟ་ཏེ་འོ་ཟུག་པ་ཁེ་ནང་གན་ཊི་11་ནང་སྐུལ་ལི་ཏིང་ཕྲུ་གུ་ས་ཏིང་ཆ་སི་སྟན་པོ་གང་མ་ནང་ནང་ཆུང་ཅིག་ཅིག་ཅ་ཐོག་པོ་ལ་ཁེ་ནང་མ་ན་ང་ཏང་དག་སེ་རྩིག་པའི་ཀ་ཕེར་ཆ་ཕྲུ་གུན་ལ་ལྷབ་ཙ་ན་ཏེ་ཀ་ཏེ་མཇུག་པའི་ཀ་ཁེ་ནང་རྡེ་མོ་ཅོས་ཏེ་དྲང་པོ་འདུག་ཆ་ཕི་ཡ་ལྕིད་དེ་ཕི་ཡ་ཤིང་ཅིག་བཏགས་སོང་ལོ། ཅཱར་དེ་མཇུག་པའི་ཀ་ཏྲ་ལུ་ཏྲ་ལུ་ནག་པོ། འོ་དེ་བོ་ཚང་མ་ཁེ་ནང་ཁེ་རེ། ཐོག་ཅིག་ཅི་ཡ་པད་ནང་ཆུང་ཅི་ཡ་ཏྲ་ལུ་མ་ལ་ཐོག་སུབ་སེ་འདུག་ལོ་མི་ན་ལེ། འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ནམ་ཡིན་ནང་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ཕག་སུབ་དོན་མཁན་ཟུག་ཅོ་མཁན་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཁོ་རང་ཁེ་ནང་མཛུ་གུ་བཙུགས་དགོས་ཤེས། ཁོ་རང་སྐྱོན་བརྗོད་ཅོ་དགོས་ཤེས། དེ་བོ་ཁེ་ནང་སེམས་པ་བཟང་པོའི་སྒོ་ན་ང་ཏང་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ཨི་བོ་ཡོད་དེ་ནོག། ཨི་བོ་མེད་མཁན་ཅོ་དགོས་སེ་ནོག། ཨི་བོ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་སྤེ་ར་ཕིང་དགོས་སེ་ནོག། སྐྱོན་བརྗོད་བཀལ་དགོས་སེ་ནོག། མོལ་དགོས་སེ་ནོག། དེ་བོ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་དེ་ནི་ང་ཏི་ཁ་གང་ཡིན་ནོག། དེ་ཟུག་ཞིག་མོལ་ལེ་མེད་ན་སྤྱི་ཚོགས་ལག་མོ་ཆ་ཆ་མེད་ནོག། ཡིན་ནང་དེ་བོ་མོལ་ལ་སང་སྔན་ན་ང་ཏང་རང་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག། རང་གི་ཕྱོགས་ནང་ཁེ་ནང་ཟུག་ང་གཞན་མའི་ཕྱོགས་ལ་ཞིག་གཞན་མའི་ཕྱོགས་ལ་ལྷང་ན་ཅིག་རང་གི་ཕྱོགས་ལ་ཁེ་ནང་ཟུག་དགོས་ཤེས་པོ་ཁེ་ནང་མ་ཁག་ཅན་ཡིན།